dire, c'est une nouvelle génération. Wass-n d iwari, c'est-à-dire akken i yeẓra netta, atan amek ara tbak tegnit. Tanemmirt-ik a Ccix. Ssarameɣ-awen afud igerrzen. Bonne fête à l'occasion de la journée mondiale de l'artiste. Nessaram leqdic ar zdat i d-yellan, nessaram tadukli ad tili. Inchallah Mohamed, wass-nni yeɛṭikem ṣṣaḥa, merci, merci beaucoup. I tanemmirt s ameqqran i kra i ɣ-d-iẓerren, i kra i ɣ-d Yeɛṭik ṣṣaḥa. Merci beaucoup.